Saka 2 a cefang. Wawaaw, pitengil to sowal ako. Aka pitawal to limo'ot ako. Pitengil to sifana' no taneng. Sarocoden ko faloco' to sakafana' to tatodong no sowal ningra. So'elinay, pingitangit to sakafana', pikilim to sakacitangal. Samatiyaen o pikilim to kim ato pikilim to masimeday a dafong ko nika lalok iso a mikadkad to sakacitaneng. Ta mafana' kiso to nika o maan ko pita'ong to Tapang, samaanen ko sakafana' to Kawas. Nawhani, o nano nipafelian no Tapang a ma^min ko sakacitaneng ato sakafana' ato sakacitangal no tamdaw. Padamaen ningra ko mo^celay ko faloco' a tamdaw. Dipoten ningra ko so'elinay ko faloco' a tamdaw. Padamaen ningra ko caay pisakakinih a tamdaw. Dipoten ningra ko so'elinay ko faloco' a mita'ong cingraan. Ano mitengil kiso to sowal ako i, mafana' to kiso to nika o maan ko so'elinay ato caay pisakakinih ato mo^celay a demak. Mafana' to kiso to nika o maan ko nga'ayay a dademaken iso. Malacitanengay to a tamdaw kiso. Mapalipahak no fana' kiso. Masimaw no taneng kiso. Madipot no fana' kiso. Saka, caay ka moraraw ko demak iso. Madipot kiso a mapaliyas nai misawiay a mikayhid i tisowanan a tamdaw. Liyasen koya misolikolay to mo^celay a lalan, oya i to'emanay ko 'orip a tamdaw, oya maolahay a midemak to tatiihay ato kalalipahak sanay to tatiihay a demak. Oya mido^doay to ma'akongay a lalan, caay ko tati'eren a tamdaw. O taneng i, ma^deng a paliyas tisowanan nai mikayhiday, misakosanay ko sowal a fafahiyan. Onini a fafahiyan i, o ma'otitay, caay ka so'elin ko faloco' to saki fa'inay. Matawal to ningra ko nikatatelekan ningra i ka'ayaw no Kawas. Ano tayra kiso i loma' ningra i, o romakatay kiso i lalan no sakatayra i patay. Nawhani, o mikeriday a tayra i kaitiraan no mapatayay ko lalan ningra. O talaay ho a tamdaw i cingraan i, awaay to ko minokayay a patikol. Awaay to ko minokayay a romakat i ka'oripan a lalan. Orasaka, ka o nga'ayay a tamdaw ko pi'arawan iso. Ka o mo^celay ko 'orip iso. O mo^celay, o so'elinay ko faloco' a tamdaw i, o mamapakamaro' tonini a sera. Nikawrira, o tatekopen no Kawas ko tatiihay a tamdaw nai tini tonini a sera a, matiya o pifangad to talod ko pipalasawad ningra to ciraraway a tamdaw.